عالی۔ گوانک، کلو یا سوت ءِ الہان۔ مند ءَ بگر داں بل نگور۔ الو بلیدہ یا کیلکور۔ بالگتر گوں پنجگور ءَ۔ گورکوپ ءَ تا شادی کور۔ پسنی ءَ چہ اورماڑہ، دشت منی، کڈان۔ کوہ زیدیں کوہک ءَ۔ شمے برمشے توار۔ مراگش شنگ و تالان برمش۔ جارچین قدیر واحد۔ آزمان جمبرے سرا کپتہ، دور شتگ ماہکان پش کپتگ۔ مارا دوستانی گم دلا دوست انت، الوتی مارا یکے ءَ گوشتگ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اے ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار انت، مراگش شنگ و تالان انت، برمش و برمش دیوان پہ شما سمبھینتگ و ہڑ داتگ جلیل احمد بلوچ ءَ و گوانکی موجانی سرا مئے مروچی پینل آپریٹر انت جاوید صالح بلوچ و مئے مزنیں شنگکاری 981 ءِ سرا بزاں مارا پینل آپریٹر انت پذیر کریم نودیزی و اودا ڈپٹی کنٹرولر ابرار حسین دورازئی انت و مئے نیمگا انجینئرنگ مینیجر نصرت اللہ بلوچ، اے پروگرامانی سرجمی ءَ نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ شرمنداں چو دود ءِ پدا مروچی ہم دیوان ءِ توکا یک جستے آوار گیجیں کہ مروچیگیں جست مارا داتا محمود بہار ءَ۔ محمود بہار گوشی کہ دریائی ءَ کجام ماہیگیں کہ آئی ءَ را مردمی نامے پریں۔ دریائی ءَ کجام ماہیگیں کہ آئی ءَ را مردمی نامے پریں، ہمے نام ءَ بگرے بیارے مارا بدیے، بلے مارکیٹ ءَ چیزے نہ چیزے دور بدیے۔ او ہمے دابا ما وتی دیوان ءَ بنگیج کنیں۔ یقیناً مروچی ما بگوشیں کہ دسمبر ءِ ماہ ءِ 12 تاریخ، 1443 ہجری، بزاں ہجری ماہ ءِ 43 ہجری انت و اسلامی ماہ جمادی الاول ءِ مروچی 7 تاریخ انت و بزاں تاریخ مروچی 12 دسمبر 2021 ءِ سال انت و روچ مروچی لس موکل یک شنبے ئیگ انت۔ بلوچی ءَ بتلے مشہوریں کہ ما وتی گومازاں گریزینیں و تو دگہ گومازی نگن پتکا۔ بزاں ما چہ وتی پتکگیں گومازی ناناں شزاریگیں و تو دگہ گومازی نان پتکگ و آورتگ۔ ایشی ءِ مطلب ہمیش انت کہ ما چہ وتی کاراں مانگیشتگیں و تو و ترا دگہ کار گون و اتکگے و مئے سرا دور داتگ انت کہ ما چہ وتی ہما کاراں مانگیشتگیں و ترا دگہ کار گون و اتکگے و مئے سرا دور داتگ انت۔ چوناہا اے بتل ہما عہد و دور ءِ ترجمانی ءَ کنت کہ بلوچ دمگاں ڈکال و واری ءِ سبب ءَ وہدے کہ گلہ و سہرو و ارزن ءِ دان ہم نصیب ءَ نہ بوتگ۔ و مردماں پہ لاچاری گوماز ءِ دان کہ آ چہ ارزن ءِ دان ءَ ہم ہورت تر انت، ورگ ءَ مجبور بوتگ انت اور ہمے گوماز ءِ دان ءِ نان پتکگ و وارتگ۔ اے گوماز ءِ دان ءِ نان ءِ یکے و بے تام بوتگ، و دومی ایشی ءِ آرت ءِ نان ءِ پچگ ہم سک گران بوتگ۔ زالبول اے دان ءِ آرت ءِ پچگ ءَ پہریگ بوتگ انت و اے وڑیں جاوراں اے نان وروکانی واہگ ہمے بوتگ کہ کدی اے گوماز ءِ نان آہانی سرا بکپیت و دور بئیت۔ ہمے وڑا اے بتل ءَ وتارا بلوچی لبزانک و راج دپتر ءِ تہا وتارا جاگہ داتہ۔ انچیں جاور کہ کاہنت کہ مردم وت چیزے ءَ چہ گسیں بیزار بیتیں و پدا دگرے بئیت و آئی ءِ سرا بکپیت، گڑا اے وڑیں وہداں ہمے بتل گوشگ بیت کہ ما وتی گومازاں گریزیگ انت و تو دگہ گومازی نگن پتکا۔ دریں نبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ءِ گوشتن انت کہ ہر کس چیزے کہ آ کہ پہ وتا دوستی کنت، بلے پہ وتی براتا دوستی نہ کنت، آ اچ منی امتا نہ انت۔ بزاں کسے ءَ را اگاں چیزے دیگ لوٹئے، گڑا انچینے بدئے کہ تئی وتی دلکش بہ بیتیں و آئی ءَ تو پہ وتا ہم دوست بدارے، دوست بکنے۔ ما کسی ءِ کہ مدد و کمک ءَ کنگ لوٹیں یا چیزے کہ کسی ءَ را پہ کمک دیگ لوٹیں، گڑا ہنچیں چیزے بدیاں کہ ما پہ وتا دوستی بکناں۔ اے نہ انت کہ ہما ہارت کہ کوہن انت، وتی دلی نہ کشی، وتی نہ وراں، بزگیں ہمسایگ ءَ دیئے، یا ہما گد کہ پہ وتا گورا کنگ ءَ دوستی نہ کناں، او تو وتی بزگیں ہمساہگ ءِ چکانی دئے۔ ناں، اے وڑ شر نہ انت۔ گوشنت کہ یک رندے یک سکیں سیریں زمیندارے چہ وتی نوکری ءَ سک باز وش بوت و وتی یک کمزور تریں و کنٹ تریں اسپ آئی ءَ را بخشش دات۔ نوکر کمکے چالاک ات اور ہمے دمان ءَ اسپ ءَ سوار بوت و روگ ءَ لگت۔ زمیندار ءَ گوشت کہ آں بچا، تو کجا روگا ئے؟ نوکرا چکارا ترینت و گوشت کہ واجہ، من جمعہ ءِ نماز ءَ روگا آں۔ زمیندارا گوشت، بلے مرچی و پنچ شنبہ انت۔ نوکرا گوشت، واجہ، تئی اے داتگیں اسپ ءِ سرا من مرچی در بیاہاں، نوں باندا مسیت ءَ سر باں۔ وش اتکے گلیں ہمبلاں، مراگش برمش ءِ شاہی تبیں گوشداروکاں، شمار جاہ و ہر کجا ماں گوانکی موجانی سرا ریڈیو ءِ چپ و چاگرد ءَ نندوک و منا دلگوش ءِ شمارا دروت و درہبات۔ یک رندے پدا و اے دیوان پہ ریڈیو پاکستان تربت ءَ چہ میڈیم ویو 981 کلو ہرٹز ءِ ہواری ایف ایم بینڈ 90.30 ءِ سرا شنگ و تالان انت۔ شاہی تبیں گوشداروکاں، کرسٹو مارلو ءِ گوشگ انت، آئی گوشتن انت کہ ہما روچا مہر و وفا ءِ ہور ءَ گوارت، مہر و وفا ءِ ہور ءِ نو حصہ مات ءِ و پت ءِ سرا ریچگ بوت۔ علم یک انچیں جمبرے کہ ایشی ءَ چہ رحمت ءِ ہور گواریت۔ حضرت لقمان ءِ گوشتن انت کہ دوست ءَ را فائدہ و نقص ءِ دوئیں وہداں پجارگ بیت۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ ءِ گوشتن انت، ملکموت یک خاموشیں ہمراہے۔ یاد بدار کہ ترا موت ءِ تام چشگی انت۔ ٹیمپل ءِ گوشتن انت کہ آ لوگ ءِ دروازگ کہ پہ غریباں پچ نہ بیت، گڑا آ دروازگ پہ ڈاکٹراں الم ءَ پچ بیتیں۔ گوشنت کہ یقین و عقیدہ یک انچیں چیزے کہ بید ایشی ءَ ہچ عملے آئی ءَ را مرسیت اور پمیشکا دین اسلام ءَ ہر کارے کنگ ءَ چہ پیسر یقین و عقیدہ دارگ ءِ سکین داتگ۔ یقین ءِ باروا خلیل جبران یک جاگہے ءَ نبشتہ کنت کہ تو ہر کجام جاگہ ءَ لوٹ ئے، زمین ءَ بہ پٹ ئے، ترا ہزانگ زلور دست کپیت انت، بلے شرط ہمیش انت کہ ترا ہزانگ رسگ ءِ ایمان و یقین بہ بیت انت۔ جی۔ مڑہداراں، مروچی میان استمانی تکا جان سلامتی ءِ دواہانی پجارینگ ءِ روچ دارگ بوتا۔ و مئے گلیں گوشداروکے غالباً مارا ستائینگا انت، چون رنگ کنت، رنگ کہ اٹینڈ کنے پدا کٹی کن۔ بایدیں شما مستائنے۔ جی، 92 والا تو مارا مستائن اور ما ترا زوریں ترا آوار گیجیں۔ بالکل دل تپرکہ مہ بو، ہچ رنگا کمکے ودار بکن۔ مروچی بزاں جان سلامتی ءِ، جان دراہی ءِ ہما کہ دارو و درمان استاں، آہانی پجارینگ ءِ میان استمانی تکا روچ دارگ بوگاں۔ اے روچ ءِ دارگ ءِ مستریں مول و مراد ہمیش انت، ہر ہما دمگ کوچک کہ آوداں دوائی پہ وہد نہ رسیت، آوداں دوائی سر کنگ بہ بیت انت۔ بلے چوش کہ مئے کرا یک ٹیلیفونے اسٹے ٹیون انت، ما پیسرا ہمیشی را آوار گیجیں، چارنے کہ چہ کجا چی و چے گوشگ لوٹی۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جی واجہ، کئے چہ کجا چے؟ شوکت جان بلیدئی۔ جی جی شوکت جان، وش اتکے۔ مرچی چی آورتا پہ ما؟ نام واسطہ جی۔ مرچی پرما چی آورتا؟ جی سر جی، ولی جی آورتا ما گانے۔ سوتی آورتا، ہاں؟ بلے گانا مگوش، سوت بگوش جگر۔ کجا سوتیں؟ زندے شہرا منی بے توارا بیا۔ کوپگانی سرا اے کیا گوشتا؟ اے پربند چوناہا؟ اے سدی کسا نہ گوشتا۔ بلے کیا تو گوشتا نا؟ حسن بلیدئی۔ جی، من سدی جندے گوشتگیں چیزی۔ اچھا، تئی جندے گوشتگیں چیزی، پربند کئی انت؟ پربند ناصر دیدگ۔ ناصر دیدگ کجے نندوکیں؟ اے سدی بلیدئی، منی جندے ماما ایں۔ اچھا، جندے ماما ایں۔ اڑے ماما ایں۔ ماما چیار گوشاں؟ ماتے براتا۔ ہاں، مامو، ماما۔ بزاں آکو ہے نا؟ ٹھیک ہے، بگوشی، بگوشی جگہ۔ جی، بگوشن۔ جی، جی۔ زندے شہرا منی بے توارا بیا، زندے شہرا منی بے توارا بیا، کوپگانی سرا شنگیں شارا بیا، کوپگانی سرا شنگیں شارا بیا، زندے شہرا منی بے توارا بیا۔ پلی میرے سپاں بلی یار نیمگا، پلی میرے سپاں بلی یار نیمگا، گل بدے تو وتی دار گوارا بیا، چل بگے تو وتی دل گوارا بیا، کوپگانی سرا شنگی شارا بیا۔ چیریگی جتنگی دگواتی دیداگا، چیریگی جتنگی دگواتی دیداگا، ناصر محبت تو دایارا بیا، ناصر محبت تو دایارا بیا، کوپگانی سرا شنگی شارا بیا۔ بھائی سلامت باتے۔ سلامت باتے، وشدل باتے۔ باز وشی اندازے ء شما یہ سوتار گوشتگ۔ ٹیلیفونی گوما جڑتا، چارانی کہ چک کجا چی۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ نازش بلوچ سرگپاں۔ جی نازش، وشت گوشیں شمارا۔ چے گوشگ لوٹے؟ وش نامتے گو راجا و دود وش سر۔ بالکل ما وش جوڑ برابر زرنگیں، یک شنشتگیں دیوانا گوں شما ہمگرنچیں۔ سلامت باتے گو راجا و۔ جی شما۔ مرچی سرحال سر، یہ بابت ہے، جان سلامتی۔ جان سلامتی ء دارو و درماناں کہ اودا ہر ہما ہند و دمگاں کہ اودا سر نہ بوتگ انت اور آہانی سر کنگے میاں استمانی روچ انت کہ بچا جان ہستیں تا جہان ہستیں۔ نادراہی انو سک باز گیشی اتکا نادراہی ء تہرانی توکا۔ گوستگیں سال 2019، گوستگیں 2 سال ء پیسر 2019 ء کہ کووڈ 19 ء نام ء یک نادراہی ء کہ ردوم زرت، گڑا آئی ء چاگرد ء را مان پتات اور کساس 4 لکھ ء قریب ء مردم آئی ء وتی ہرجاں کتاں۔ نوں ایشی شکل تران ء تو نوں گوشی پنچمی شکل اتکا، باریں چونت شکل ء روت۔ اے ہم یک نادراہی یے۔ ایشی ء دوا پہ ارزانی رسگا انت یا نہ رسگا انت؟ اور ما بگوشاں کہ بیماری و سک باز اتکا۔ پیش ء زمانگ بوتا، اشی سہرک انت، اے سہرک ء ٹکا ء بجاں، باد ء ٹکا ء بجاں، زردوئی ء ٹکا ء بجاں، کجام کجام نادراہی بوتگاں۔ بلے انگت تک نونوان کسیں ٹکا جنگ بیتیں کہ آ ہمے نادراہیاں چہ برکیت۔ بلے نادراہیانی رکینگ ء واسطہ ہما دارو و درمان کہ ہما ہند و دمگ و میتگاں کہ سر کنائینگ بنت انت، نوں اے چیزانی میاں استمانی تکا روچ دارگ بوگ ء انت۔ تو چے گوشے بارا؟ اچھا سر، ما بچاراں کہ جان سلامتی کہ استیں، اللہ پاک ء نیمگا یک سوگند دماغ کی رسا۔ آ مے کرا نہ بوگ ء انت۔ پچے کہ ما گپ بجناں کہ ہما ڈاکٹر کہ استاں، ہما کہ اسپتال ء مردم کہ استاں، آ کہ ہما مریض کہ استاں، آیانا بلکیں یک پیناڈولی گولی ہم دیگا نہ بوگا انت۔ پرچا کہ ہمے دارو و درماناں کہ زوراں ہما ڈاکٹرانی مردم یا کہ ہما ڈاکٹر بزاں آ وتی ہما مردمانی واسطہ برنت دینت، باقی غریب مردمانی کہ استی دارو درمان ہچ وڑا بھی رسگا نہ انت۔ چونکہ گوستیں ہفتگ ہم من یک مردمی ہاسپٹل ء شتگ کہ آ گوشتگ کہ من ڈاکٹر ء گوشتگ کہ تو اگر دگہ چیز دات نہ کن، کم سے کم یک پیناڈول گولی و بدیے۔ آ گوشتگ کہ مئے کرا پیناڈول گولی ہم مئے کرا نیست، شما بہا بگرے۔ جی۔ نوں ما کہ یک پیناڈول گولی کہ استیں اسپتالانی توکا در نئیت، گڑا کہ استیں آ بلاہیں ہما کہ نادراہانی کہ دارو درمان کہ استیں آ وتی جاگہ ء۔ نوں جی۔ ما ہر چیز کہ مانا کہ نادراہ باں، ہر چیز دوا و دارو کہ استاں، ہمے بہاگر کہ سرا ہم سرکار و دنت، باقی ہما سرکار مردم کہ استاں، آ ہچ رنگا کہ استیں دارو درمانا مارا غریب مردمانا کہ استیں سر کنگ نہ بوگا انت۔ چونکہ ما بچاراں کہ بیماری کہ استیں، ہمے چاگرد ء روچ پہ روچ کہ است گیش بوان ء۔ ہرچ وڑیں نادراہی کہ است ہما کسان زاگ بہ باں یا کہ مستریں مردم بہ باں، آیاناں کہ است گوز جتا۔ انوں ہمے شومی بیماری کہ اتکگ کہ اشاں کرونا ء۔ انوں کرونا ء کہ است پنچمی سیزن کہ است چلگا انت۔ او کسان چوکاں اگر ما گپا بجناں، مرچی باندا کہ کسان چوک کہ است آ ہمے بیماریاں گوں ہمگرنچ ء، آ دل ء نادراہی بہ بیت یا کہ پاد درد بہ بیت۔ انوں باز کہ ہستیں افسوز ء گپے کہ کسانیں چوک کہ ہستیں پیداک بنت یا کہ آیانا کہ ہستیں شوگر ء آماچ باں یا کہ آیانی ہما کہ دل کہ ہستیں ٹونگ بیت۔ بازیں ہما کسان سالیں چوک بوتگ کہ ہمے نادراہی ء کہ ہستیں گوز جتگ انت۔ بلے کہ ہستیں ہما سرکار ء ذمہ واری کہ آ کہ ہستیں ہما کہ گریب مردماں آئی ہم آ چار دلگوش ء بکن، آنی کہ ہستیں ہما دارو درمان ء وھد ء پاس کہ ہستیں برسینیت، وھد ء پاس کہ ہستیں ہما ڈاکٹر کہ ہستیں بہ دینت۔ جی، بالکل تئی شمئے گپ باز جوان اتاں۔ مئے مقصد اے نہ ات کہ ما ہاسپٹلانی کہ ہما دارو درمان کہ سر نہ بوگا، ما بلکن مئے بنگپ ایش انت کہ ہما دارو و درمان کہ ہما نادراہی انت، آ کم از کم سر بہ بنت، مہلوک بہائے و بزوری ایشانی اوورآل کہ ہست روچ دارگ بوگا۔ اے مفتیانی نہ، مفتی و نہ، بلکہ اسٹور ہم ترا بازیں دوا نہ رساں۔ انو انچیں دوا ہستاں کہ شوگر ایگاں یا انسولین یا دومی سیمی ہما دارو درمان ہستاں، اے مارا کراچی ء چہ لوٹائینگ مر کپنت۔ نوں ما آود ء چہ آہاناں لوٹائینیں۔ اے دارو و درماناں میتگاں چون سر بکاں؟ نوں دشت ء مردمے پہ پیناڈولے زورگ ء تربت ء بیتیں، گڑا آئی ء را یقیناً 1100 کلدار کپی۔ جی سر، ما بچن سٹیانی توکا، شہرانی توکا کہ ہستیں، ہما گولی و کہ دوا کہ ہستیں، ہمارا سر نہ بوگا ہیں، او ویلیج و گاؤں کہ ہستیں، یا کچھ دما کہ ہستیں، آ وتی جاگہ۔ جی، جی۔ ہمے کرا کہ ہستیں بلائیں بیماریانی کہ ہستیں دوا و دارو کہ ہستیں، مارا سر نہ بوگا ہیں۔ جی، جی، نازش، باز، بالکل تو باز وشیں گپے جت اور ما گوش و گپ تپاک کناں۔ بچا مارا گاؤں و ہما کہ تو گاؤں آنی نام گرے، گاؤں گوشگ ء، بزاں ہما میتگ کہ ڈیہہ و کلگی میتگاں، رورل ایریاز کہ گوشگ ماں انگریزی ء، آودا نشہ ء حساب سامان ترا المی ء رسی، بلے ترا دارو درمان نہ رسی، ای یک ظلمے۔ جی سر، نشہ و ہر چاگرد کو کہ ہستیں شنگ و تالان بوگا ہیں۔ جی، جی۔ نشہ ء گپ ء ما بہ جناں کہ نشہ کہ ہستیں، جی، ہر ہند ء دمگ ء کہ ہستیں بہا کنگ بوگ ء کہ ہما کہ بیماری نادراہی کہ ہما دارو درمان کہ ہستیں، ہما رسگ ء نیاں و بازیں لک منتوار، لک منتوار، لک منتوار، لک منتوار۔ کجام مائی کہ آئی ء مردمی نام ء پرے؟ نازان سر، سلامت بات۔ سلامت بات۔ مرچی پذیر نہ گوشی کہ منی گوہار کہ ہستیں، اے پسہ ء بداں۔ جی۔ سلامت بات۔ جی۔ جی، اللہ حافظ۔ اور دیگہ میں ٹیلیفونی گوما جڑتگ و جڑگ لوٹی، گپ جنگ لوٹی، چارانی کہ چہ کجا چی۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم سلام قدیر جان، وش جوڑے، طبیعت وشی؟ مہ رحیم مہران سوچ پر نہ برا۔ رحیم تو کجا تے؟ واب کپتے بلکہ نا؟ نا سر، مرچی کمکے مئے کرا ٹٹ و دامگ بھی خراب آں، شمئے آواز خاص نئے، برے جہل بی، برے برز بی۔ اچھا، ہمے ہاترا چے۔ ہاں، مئے آواز کمے جہل بیت و کمے برز بیت و ٹٹ و دامگانی آسراتی ہم کمکے چوں نزور تر رہتا۔ پمیشکہ تو مئے آواز اشکنگا نئے۔ نہ سر، تئی آواز اشکنگا اتاں، آواز کمو، منی خیالا من فون ء گپ ء اتاں، من گوشاں تئی آواز نیاتک۔ اچھا، ہمے ہاترا فون ء تہا نیاتکگا، چوناہا ریڈیو ء شریں۔ نی شر دیو۔ اچھا، نی شر۔ چے گوشگ لوٹے مرچی بنگپ ء سرحالانی سرا؟ مرچی شما میڈیسن بابت ء گپ تران کنگا، اسپتالانی کہ ہما دارو دوا کہ اسپتال توک ء اویلیبل نہ۔ مرچیگیں دور توکا، او مثال ء گپ ستر ما یک انچیں کوچگے، یک انچیں دیاتانی توکا کہ نشتگیں، ما بازیں آسراتی ء چہ زبہریں۔ چونا اسپیشلی بچا اسپتال کہ ہستیں انسان ء ہما بنکی حقے کہ اودا آہاں کہ آسراتی دئیگ بہ بیت۔ وہدے کہ اسپتال کہ تئی بندگ بی، اودا میڈیسن کہ اویلیبل مباں، دستیاب مباں، ترا مرساں، گڑا تو سک باز دل پدرد بئے۔ اچھا۔ چونایا نی یک ملیریا تپے کپتا مئے کوچگ و دیہاتانی توکا، آئیا ہچ مردم پش نہ گیتکا، کسانیں چک بہ بی یا کہ پیریں بلوک یا کہ زالبول یا کہ ورنا، دراہ یعنی کہ ہمے تپا وتی پنجگاں زرتگاں۔ بلے مئے اسپتالانی توکا یعنی کہ چوشیں ہما آسراتی نیستاں، چوشیں میڈیسن نیستاں کہ ترا مثال دارو دوا بکناں اور تئی ہمے بیماریاں کمکے کنٹرول بکناں۔ و ما منتا گراں ہما این جی اوزانی گا کہ آ مئے ہمے قوم پرستانی سربراہی ء چہ کایاں علاقہ ء توکا سروے کناں، چاراں کہ اے علاقہ ء توکا کجام مردماں گیشتر چیز ضرورت ایں۔ مرچی کہ ملیریا ء ٹکا جنگ کہ بیگائیں، ملیریا ء کہ ڈوز دئیگ بیگائیں، ملیریا ء مثلا ٹیسٹ کہ بوگائیں، اے مئے ہما این جی اوزانی بدولت ء چہ کہ مرچی اسپتالانی توکا اویلیبل ء۔ حکومت بلوچستان نیمگا اے وڑیں چیز ہچ وڑیں نہ اتکگ، مارا سر نہ بیتا۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ اودا کہ ہستاں جی۔ اودا کہ اے وڑیں چیز بگندے ہستاں کیچ توکا، بلکیں اودا شیئر کنگ بیتگاں، بلے اے وڑیں مئے کوچو دیاتاں انگت سر نہ بوتگ و دئیگ بیگا نیاں۔ و باید ہمشے یک مردمے کہ یک ملیریا ء ڈوزے کہ یک اسپتالی توکا موجود مبی، بقول تئیگا یک پیناڈولے گولی موجود مبی، یک پونسٹان گولی موجود مبی۔ و ہنیگیں نادراہی کہ کایاں پدا روگ نزاناں، انچیں مردم ہستاں کہ آ وقت تحت ء باہوٹ باں و آہانی پاداہگ سک گران بی۔ جی، بالکل۔ و دومی نیمگا ٹائیفائیڈ تپ کہ ہستیں، یک بلائیں تپے، بلے مردم اشی ء را سیریس گیر گایاں کہ اوشاں کہ کسانیں تپے، مردم آئی ء سما نہ کناں۔ وقتے کہ ٹائیفائیڈ تپ کہ مردم ء ہما جسم و جان ء کہ ایر بہ کپی، گڑا آ انسان ء یعنی کہ شہر یا کراچی ء یا کہ تربت ء ہما مزنیں اسپتالاں کپی کہ اودا بلکہ آئی ء ہچ گنجائش نہ کاں۔ پرچے کہ مئے کرا ہما اسپتالانی توکا ٹائیفائیڈ ء تپ ء ایوڑیں ڈوز ہچ وڑا نیست کہ یک ڈاکٹرے یک گریبیں مردمے ء را بدا۔ و باید ہمشے کہ ایوڑیں چیزانا سرکار وتی قوم ء وتی راج ء مئے ہما لیڈر کہ ہستاں، حکمران کہ ہستاں، ایوڑیں اسپتالانی توکا اویلیبل بکنت تاکہ گریبیں مردمے وتی ہما ساہ ء پر کت بکن۔ بالکل، باز جوانیں گپ ات۔ ما لک منت وار شمئے کہ آہگے گوں ہمراہداری کنگ ء اے بابت ء گپ و تران کنگ ء۔ آ کجام ماہیگ انت کہ آئی ء مردمی نامے پریں؟ مردمی نام ء سر پرے؟ جی، جی، او محمود بہار گوشے۔ ما نزانیں محمود بہار جند مہ بی۔ محمود بہار جند مہ بی۔ بہرحال، اے وڑا ہستیں، باز مردم کہ انو بل وش دل بات، وش دل بات۔ منی نیمگا چہ پرمہریں سلام تربت مئے استاد قابل احترام پذیر کریم صاحبہ و پیرل کریم ء و سہراب بلوچ ء، عبدالرشید بھنڈاری ء، کلیں برات گوہاراں، ہنی بلوچ ء، بانک نوشین دشتی ء، پری گل دشتی ء، نصیر اللہ بخش ء، کوثر کریم ء، کلیں برات گوہار اتیگ و توار اشکنگا، من نیمگا تیاں پرمہریں سلام سر بت، مریم گورکوپی و سمرین گورکوپی، سلامت بات۔ جی، وش دل بات۔ آہگے گوں ہمراہ داری کنگ ء، دگہ ٹیلیفونی جوڑگ لوٹی، چارنے کہ چہ کجا چی۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر، من آصف، پدا چہ پدا۔ جی، جی، آصف، ترا مرچی پدا واک نہ کنگے گپ۔ واک کنگا کمو من دگہ وڑ نہ کلو۔ چٹک، چٹک ببو نہ، چٹک ببو۔ فعالیت شرکت نہ۔ اچھا، کلگ و تپاں گپتا۔ چی وارتا؟ کلگ دوا ازگندے؟ ہمے وڑی گپے نہ جناں؟ ازگندے، جی ازگندے، ہما شیشے، پتہ نہیں چی چی، ہمیش۔ ہاں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ چی گوشگ لوٹے؟ جان دراہی ءُ آسراتی ما پیدارک ءَ شمے حد و دمگاں ہست ءُ نیستاں؟ اناں سر، ادا کجی، ادا کئے کارتی؟ ادا ڈاکٹری بنی کارتی، ادا ڈاکٹری بنی چشیں شریں، اناں ہمے واسطہ ادا ہچی نیست۔ شمئے کرا بزاں نیستاں۔ ادا کئے کاریتے؟ جی، لک منت وار آگے گوں ہمراہ داری کنگے۔ و ماہیگا زانے کہ نامے پرے مردمی؟ جی، جی۔ ماہیگی مردمی نام پرے؟ ماہیگی؟ ہاں ماہیگی، او ماہی نہ ورے؟ مشکو۔ مشکو سر۔ مشکو کئی، اے مشکو مردمی نامے نہیں سر۔ شمئے کرا بلکہ پیدارک ءَ بلکہ مردمی نامے، بلے چون نام من سرپد نہ بی۔ جی، بلے مئے ملک ءَ یکے ہست ای نام مشکو ایں۔ یار، چی شے بیار گو، بگو بیا تو گپ جنے۔ جی، لکی سلام دیگی سر۔ مشکو سلام بدے گوں۔ جی، مشکو آنا کروڑ، کروڑانی کروڑ سلام برسی، و ترا لکھانی لکھ سلام برسی، واجہ رحیم ہمراز ءُ نادر بلوچا۔ جی، جی۔ ناگوش تربتیا، مریم بلوچا، شاعری گروپ تربتیا۔ جی، جی۔ اکم یاد گوزرگے بڈے باری سلام برسی، روچ وش بات۔ الفاتحہ، الفاتحہ۔ اللہ ءِ میار باہوٹ بات، بلے گوشی ماہیگ ءِ نام مشکو نے، بس چشو کنیں زمانگ آصف، یک دگہ ٹیلیفونی جوڑگ لوٹی۔ جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کئے چہ کجا چی و چی گوشگ لوٹے؟ شاری چہ دشتا۔ جی، شاری۔ چے گوشگ لوٹے؟ تو مرچی وشی جوانی سرحالے کتا۔ جی، جی۔ دارو درمانے وارا۔ آہا۔ من دشت تو کہ چشیں چیزو کہ نرسی، نشہ و سر عامیں۔ نشہ رسیت امرا، دارو درمان ترا نرسی کہ تی تپ ءِ علاج بہ بی۔ دارو درمان ترا نرسیت۔ جیو، جیو۔ گڑا اے نزوری کئی ہیں؟ اے نزوری مئے وتی ملک ءِ مردمانی بیتگ۔ بالکل، بالکل صحیح گوشگائے شاری کہ اے مئے وتی نزوری ہیں۔ گوشاں کہ داں کہ چک نگریت مات نزاں کہ میچینگ لوٹی۔ ظاہریں۔ ظاہریں۔ اے ایشی بارہ گپ جنگ لوٹی کہ دارو و درمان پرچہ نیستیں، پرچہ ڈسپنسر نیستاں، ڈسپنسری نیستاں کہ آودا فرسٹ ایڈ دوا کم از کم بہ بنتیں۔ جی ہاں۔ ظاہریں، اے چیز بایدیں بہ بنت۔ بایدیں بہ بن۔ نیستیں بلے۔ ہاں، تئی کرا پس بازیں گپاں ہنگوں، پسے آواز پیدا کی۔ جی ہاں۔ شاری، جی ہاں، شاری، یک ماہیگی ہستیں، آئی را گوشی مردمی نام پرے، آصف گوشی وا اے وا مشکو ہیں کہ مردمی نام ہے مشکو۔ بارے من نہ زاناں واجہ۔ آئی ءَ شما نزانے۔ جی، سلام دیگ لوٹے، شاری اگن تو دات کت کنے دات بدے۔ خدیجہ دشتیا سلام برسی۔ جی۔ نجیب دشتیا، مانور دشتیا، فقیر کریم نودیزیا۔ جی، جی۔ ترا سلام برسی۔ جی، وعلیکم السلام۔ رحیم امرازا۔ جی۔ کل بلوچ راجا۔ کل بلوچ راجا۔ شما ہم سلامت باتے۔ من دل گوشی تئی مرچی پسند پورا بکن، تو پسند کنے نہ کتے۔ تتک شو۔ جی، ٹیلیفونی ہم اسٹیڈیو نات، آ ہم شت۔ بلے مرچی یک وشیں سے در پر بندش کلانی نام ندر کنے، خاص کر آصف بلوچ نام ندر کنے، رحیم امراز نام ندر کنے، بانک شاری نام ندر کنے، پذیر کریم نودیزی نام ندر کنے۔ و آ صوت کجام بہ بیتیں؟ آ صوت کجام بہ بیتیں؟ حمید بلوچ توارے صوتے منا پسند بوتا، اے کائیں ترا پرمائی، اے کائیں کہ ترا پرمائی، وشیں زیبدار پر بندے و نیلیتیں ترا مئے ہمراہی۔ گوشداریں وشیں زیبدار پر بندہ شما تبانا کسے ملما کنگے واسطہ حمید بلوچ پیداگیں گوں کیسرے پر بندہ۔ منی تہنائی ءِ روچاں ابیتکیں شانتل ءِ کوکو، دل ءَ سندن تئی عشق ءِ مریداں من گنوکاں پہ ترا انچوش، پہ تو من گال پر بنداں وتی تہنائی ءِ روچاں۔ جہان ءِ تپتگیں بیہار منارا کسہ ءَ نئیل انت کہ چنچو من تئی عشق ءَ وتی عمر ءِ گڑیں بہرے پہ درد و آہ گوازینتگ، ببا داتگ ہمے کشک ءَ وتی من ساہ گوازینتگ، پہ وار و بزگی و درت ءُ پچی ءَ وتی امیت ءِ وتی امیت ءِ ٹمبوکیں چراگ پہ ہون بالینتگ، وتی تہنائی ءِ روچاں ترا پہ ارس نازینتگ، زمستانی ءِ کہریں شپ گم ءُ اندوہ گوازینتگ، برے چو کدہ ءَ پرشتگ، وتی چمانی کانچیں واب پہ تئی یک ترانگی و یات و گیری ءَ من انچو بیتگاں تنیگ او چو تاہاپیں لدے آہوگ ءِ پیما، بلے تو ساہتے کتراہ و ماں یک دمانے ءَ منا شمشت انچو دل ءَ در کت، پر و ہاکانی بستار ءَ پہ چم و نیم چمی ءَ منی تہنائی ءِ روچاں ابیتکیں شانتل ءِ کوکو۔ مڑاداراں، اے ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار میڈیم ویو 981 کلو ہرٹز ءِ ہواری ءَ ایف ایم بینڈ 91.30 ءِ سرا یک کلوہے اتکگ گوشیت، یک ڈیمی ماہیگے استیں، نام انت مشرف۔ نہیں، نہیں۔ اے ہما جنرل مشرف ءِ زمانگ ءَ یک ماہیگی ماں ڈیما کہ استیں کشگ بوت، گڑا آئی ءَ را کہ استیں نام دیگ بوتا کہ مشرف ءِ ماہیگ۔ نوں پمشکا اے گپ کہ استیں رواج کپتا، بلے اے نہ ایں۔ یک ٹیلیفون ءِ ہوارگی جی، چارنے کیچ ءَ کجا چی۔ جی، السلام علیکم جگر۔ السلام، قدیر جان، پذیر کریم نودیزی۔ وش دل و وش نام باتے جگر، بیا اللہ ترا بیاری، تو چے گوشگ لوٹے؟ تو وش نام باتے، اللہ ترا صحت بدا، آمین۔ جی، جی۔ تو ہستے ما ہستاں۔ جی۔ شیرکنیں توار مئے گوشاں، مئے روح وش نودے۔ جی، شما وش نود بے، ما گل بیں۔ شمئے آواز ما اشکنیں، ما ہم گل بیں و ما ہم وش نود بیں۔ ہاں، باز وشیں گپے، تو حال کن بریں۔ جی، حال ہیر۔ چے مرچی تئی؟ مرچی بنگپ و سرحال پذیر جان، جان سلامتی ہے، ہما دارو و درمانانی کسیں، ہما ہند و دمگاں، ڈیہ و کوچگی، ہما کلگاں کسیں سر کنائینگ انت۔ اور ای کسیں، ای ہمے روچے یادے دارگے واسطہ، اے سرحال و بنگپ مروچی مئے ہمیشیں۔ ہاں، سر، ما فتر نہ بوتو کم۔ نیٹ ورکانی خرابی ہستاں۔ جی، جی، مرچی بچہ میاں استمانی تکا ہما دارو و درمان کہ جان دراہی ءِ واسطہ کارمرز کنگ بنتیں، ہمے دارو و درمان آنا ماں کوچگ، ماں کلگ، ماں ہر دمگاں کہ استیں پجارینگ بہ بیتیں۔ او ای یاتا دارگ بوگا انت۔ بلے ما گندگا ایں کہ کوچگ، اچھا، بلے کہ آ گپ ءَ من نوں سمجھت، بلے کہ دارو درمان ہما گولی باں، ہما استیں کہ گونڈیں چکانی شربت باں، دوائی باں، چیز باں، بلے اے مئے علاقہ ءَ کہ ریٹی سٹیٹ ءَ کہ ماتر نہ گوشاں کسی ءِ دل آزاری بی، بلے اے وا من زنی ایشاں ورے ورے کار نہ کناں۔ کار نہ کناں۔ ایشاں فائدہ چے؟ ہاں، ایشاں ورے کار نہ کناں، اگاں کاہاں تہ نقلی آں یا کہ آہاں آ ٹیمپریچر رسگا نہ ایں۔ آہاں کہ استیں چنچو ڈگری سیلسیس کہ استیں کارآمد بیتیں، چنچو درجہ ڈگری ءِ توکا بہ بنتیں، ہیر بہ بنتیں، چوکہ کیچ ءِ ہما درجہ حرارت ءَ ما بچاریں 50، 52 ءَ سر بوتا۔ نوں بلے پدا ہم ہمے دوا ایریں، آئی ءِ اثر ءِ جندی کٹی گڑا مان تو دہ دپ ءَ نہ ڈول بریں، منی تئی سر ءِ درد ہم نہ روت۔ نہ جی، او بالکل راست گوشے، یک کیچے کہ ہمے مئے موسم، ہمے دنز و دوت تو دومی ایسے کہ بریا کوان کاری کہ ادا کہتے ہیں۔ جی۔ ورے ورے ادا تو اتوار ورے ترا ای گولی کار نہ کہ کراچی تو پدا چے اگا یک نمبر گولی گزر ددانا برے بالکل تو، بیماری، نادراہی ختم بی۔ بالکل صحیح گوشے، بالکل راستیں ہبرے، تچکیں ہبرے، منی کہ استیں بالکل یک آزمودہ کارے کہ ما اے بارہ کہ استیں آزمود کتا و ما زانیں۔ پذیر جان، یک ماہیگی استیں گوشن کہ ایرا مردمی نامے پریں۔ ماہیگے مردمے نام پریں؟ آہاں۔ یار اے من نزانی، منی ذہن ءَ نہ وستگ کہ ہمے مردمے ماہیگ ءَ چاکو وا۔ بلکہ نہ بوت کت کن، یا ہمائی گپتا نام نزانتا گوشتگے۔ ہاں، من جی۔ بلکہ وتی گپتی کو وتی نام پر کتا۔ جی۔ قدیر شکر لنٹ لگی۔ شکر لنٹ تئی نام تو چنچو، تو چنچو لاجواب ئے مئے شکر لنٹ۔ شکر۔ وشت کہ گلیں عملہ مراگش شنگ و تالان انت، برمش چہ ریڈیو پاکستان تربت ءَ چہ میڈیم 981 کلوہرٹز ءِ سرا۔ و یک ٹیلیفون گوں ما جوڑتگ ات، بلے ٹیلیفون قضائی رضا بوت، آ شت چما چہ سس و جدا بوت و ہمے امید ءَ چہ پر امید کہ دل تپرکہ نہ بیت، دل رنج نہ بیت، دل چل نہ بیت اور دیم ترا کہتے مئے گوں ما بار زورے، بلے چوش کہ نون یکیں ٹیلیفون آوار گیجیں، میسج کلوہ ہم بازاں پدا ہمے سرے 11 ٹالیں پوٹاں کشن ایک بسر۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کم کہ ریڈیو توارا کسان بکن، گڑا تئی ٹیلیفون ما آوار گیجیں۔ ریڈیو توارا کسان بکن۔ جی، جی۔ جی، جی۔ جی، کئے چہ کجا، جی، کئے چہ کجا چے؟ بختاور چے، بختاور حسین چے زامرانا۔ آہاں، بختاور چے زامرانا، اللہ ترا بختاوری بکن۔ بختاور، چے گوشگ لوٹے؟ جی، تو شے ماہیگی نامی مردمی نامی۔ آہاں۔ اور مئے برا ہستیں رزوک بھی وشاں۔ چے گوشنت؟ رزوک۔ رزوک کی گوشاں؟ اے بلکہ رزوک نامے نا، ہاں۔ ایشی ورنت تو رزوک کا؟ ہاں۔ اچھا، ورنت اے۔ بلے آ وشیں آپ ماہیگی اناں دریا۔ ہاں، تلارن، تلارو تے رزوک کی ماہیگی چون رنگی؟ چے رنگی نشون دے۔ اچھا، 16 رنگینے۔ بہرحال اے ماہیگ ما خیر نہ دیسا۔ 16 رنگین۔ گڑا نہ ورنت، روت مان نیست۔ اے چی وارت؟ بلکہ ہاں، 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 ہاں۔ اے گڑا وشیں ماہیگی بیتے۔ ہاں، ہاں، کوری ماہیگ۔ آ یکی و تہیپے ماہیگ زانے۔ آئی ہم زانے کہ تہیپے۔ جی ہاں، ٹھیک ہے۔ لک منت وار آ کہ گوں ہمراہ داری کنگے، ماہیگ بارا گپ جنگے، رزوک ءِ بارا کہ تو رزوک ءِ بارا مارا گوشت۔ وہد پس وتی گڈی سیمسرا سر بوگن۔ شمئے کلوہ ہم سک باز اتکگاں۔ بلوچ گوشتہ کہ مشکلیں کاراں کماشاں پیسر کنیت۔ پیر جہاں دیدہ و کماشیں مردم ءِ ہما پنت و نصیحت زورگ بہ بنتے، چیا کہ آئی ءِ زانت و آزمود باز انت و آ مشکلیں ساعتانی ارزان کنگ ءِ توجیل ءَ زاننت۔ جی۔ ٹیلیفون نوں چون کنے؟ نیک بسریں آہان بھی حق استیں۔ نوں من نزانی ترا ہوار بگیجیں و تو ترا مگیجے تو ہم زہر بے۔ بلے، جی، من نوں کائیں کلوہانی نیمگا کہ مارا کلوہ راہی کتا۔ سمی بلوچ مہروانیں لالا گوشگیں قدیر واحد تو چونے دائم سلامت باتے، مرچی منا نذیر ناز ءِ سوتے لوٹی۔ ترا نذیر ناز ءِ سوتے لوٹی۔ او ما جہد کنیں کہ مرچی نہ بیت تو دیم تری پروگرام ءَ شو گوشانی ندر بی۔ دشت رگت وڑ بازار چے کوثر کریم اینڈ امبر کریم، سلام سر، تو جوڑ وشے؟ بالکل ما وش و جوڑاں۔ تو سلام دیگے کلیں راجا را، تئی سلام کلیں راجا را سر بوتا۔ فاطمہ بتول چہ بلوچ آباد چے سلام دیگ انت، وعلیکم السلام، گوشیں کہ پر مڑاہیں جارچین قدیر واحد، تو جوڑ وشے؟ بالکل ما وش جوڑ برابر، یک شہ نشتگاں دیوان کنگا ہم طبیعت تئی وش انت، بالکل ما وش جوڑ برابر۔ دیمتر تو شے گل و شادان باتے، شما ہم گل و شادان باتے۔ سر لک سلام ترا و تئی ریڈیو ءِ کلیں گوشداروکاناں، و لک سلام بانک ثنا گل، ثنا گلا و فراز مومنا وش دل باتے، شما وش دل باتے۔ آ کہ گوں ہمراہ داری کنگے گوں دلے جہلانکا منت وارے۔ مہر جان مہر و ملک جان چہ سری کلگا چے مارا سلام دیگا انت۔ وعلیکم السلام۔ شمے واسطہ ہم گپ پڑے سلامتی۔ شوکت حسن بلیدی اتکگا او گل ثنا، مسلم حسن، علی جان، حسن قاسم اے دمانا نشتگ وتی برات و گوہار و وتی ہمراہانی ہوریا نشتہ مارا دل گوشی۔ شاہ فیصل گورکوپا چے گوشیں کہ جان سلامتی، جان سلامتی ءِ ہاترا چہ بیماریاں نی صحت یاب بوگ ءِ واستہ زانتکاریں حکیم و ڈاکٹر وڑ وڑیں درمان کوشش کتگ و جوڑ کتگ، بلے ہرچ کارے توکا مافیا در اتکگاں۔ مرچی باندا ترا دو نمبر بگر داں پنچ نمبر درمان ہم جوڑ کنگ بوتا و پمیشکا علاج ءِ ناما مہلوک دوکا ورگا انت۔ راست گوشے، و علاج ءِ ناما مہلوک ہر کسے ریپینگ بوگا۔ بل نگور ہانی، بل نگور چہ ہانی بلوچ مے گوں ہمراہ داری کنگا و کلوہ راہی کتا، گوشیں کہ حبیب ماہ گلیں و تئی مراگش باز وش انت۔ گوں تئی وش چکیں گپاں سلامت باتے۔ لالا گوشگیں تو ہم سلامت باتے۔ دوستیں گوشداروکاناں باز مہربانی، شمے ہم باز باز مہربانی۔ و مے گوں ہمراہ داری کنگا انت نوشین دشتی سلام دیگا انت۔ وعلیکم السلام، گوشگیں طبیعت وش، بالکل وش جوڑ برابر انت۔ دیوان ترا دوست بوگیں، شمے ہم گوں دلے جہلانکی ءَ چہ منتواراں۔ ہمے رنگ و ہمے دابا گوں ما ہمراہ داری کنگا انت مسکان نور، دیوانا دوست دارگا انت مسکان نور، تئی ہم گوں دلے جہلانکی منتواراں۔ پری گل دشتی چہ دشتا چہ، چہ پلیں دشتا چہ سلام دیگا انت۔ وعلیکم السلام۔ دیوانا دوست دارگ و گوش دارگ ءِ لک منتوار۔ مہرل جان ءَ را تو گپڑے بار سلام داتا و نازین بلوچ و زیور راشد، ناز بلوچ دشتی، عذرا دشتی، روزان دشتی، گلزمین دشتی و مہرجان مہرارا ہم تو گپڑے سلام راہی کتگ۔ جی، اتکگے مہرجان کلانچی اینڈ ساچان، السلام علیکم گوشاں، پلیں برات قدیر واحد مدام وش و سلامت باتے و شاد و آباد باتے۔ سلام پہ منی پلیں دزگوہار بانک پری پل دشتی و سلامت باتے گوں بلوچ راجا۔ جی شما ہم سلامت باتے گوں کل بلوچ راجا۔ یک و دو، یک و دو، یک و دو میسج اتکگاں جاوید جان، چوناہاں بجلی رواں، بلی رواں۔ جی، رخسار بلوچ گوشگاں کہ پر مہریں سلام۔ مہر وتی مہروانیں برات لالا قدیر واحد چون انت طبیعت؟ بالکل طبیعت قدیر وش نشتہ اے دمانا۔ اے دمانا اے کئے انت ترا فرمائیت؟ نیلیت منی فون ءِ گرگ اڑے۔ یار انور جان، منا کس نہ فرمائی۔ انور جان، دلاں مکن، وہد ہلاس بوتا، بلے وہد کسی ودارا نہ کن۔ وہد یک بالوے، یک مگسکے، یا کہ نشتا پاد کہ آئی وہد کجام بھی وہدا کیت سرجم بیتیں، گڑا آ روتیں۔ پمیشکا مرچی منی و تئی ڈیک ورگ ءِ وہد نہ بوتا، ہما مرگ ہما بالو کہ نشتا، آ شتا۔ نوں جستے راستیں پسہ آ کہ استیں جاڑوی، جاڑوی ماہیگیں، جاڑوی ماہیگ کہ آئی ءَ را مردمی نام پریں، جاڑو یک مردمے و جاڑوی ماہیگ گوشگ بیتیں۔ نوں آئی ءِ نام جاڑوئی ماہیگ انت۔ یقیناً اے زور پرماتگیں یک نامے و زور نام داتگیں یک نامے، چو کہ رزوک ئیگا، چو کہ مشرف ئیگا، چو کہ جاڑو ئیگا۔ اے سہیں نام مردمی ناماں، بلے ماہیگی نام بوت کت نہ کناں، بلے رواج کپتگاں، چو کہ رواج کپتگاں، مارا منگی انت۔ نوں یات بدارے، دریا ءَ روے، دریا وردے اگہ شمارا اے جست سر ءَ کت، جاڑوئی ماہیگ، گڑا پریشان ہچ رنگا مبے۔ لوٹے اجازت، اللہ ءِ گنج رحمتانی باہوٹ باتے۔